Bengkel, bengkel Apul, jar kami. Nah, di sebelah kiri nih bengkelnya. Bakso Iqbal, nah, ada warung bakso juga nih, nah, di sebelah kiri nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun di channel Hadi Batola. Nah, ulun ada di Desa Sungai Pantai, buhannya ai, Kecamatan Rantau Badauh, Kabupaten Barito Kuala. Ini ada sekolahan SD-nya, nah, di sini, di sebelah kiri. Di sebelah kanan gitu tuh ada masjid. Nyebarang pang, nah, ke sana tuh, nah, ini ada jembatannya, nah. Nah, kita belilihat di Sungai Pantai ini, buhannya lah. Anu, ulun hanyar bulik di Marabahan. Harinya pina bagus, nah, handak maulah video ulun. Nah, ada bingkel sebelah kiri. Tuh di sebelah seberang sungai sana tuh, buhannya ai, banyak rumah orang jua, nah. Nah, di seberang sana tuh jalannya kada beaspal. Nah, nah, jembatannya ada ya, nyeberang situ. Nah, warung buhannya, ada pina haus buhannya ai. Nyaman ja singgah di warung, banyak sekalinya warung. Ini di sebelah kiri kita nih banyak jua nang bejualan, nah, macam-macam, ada bejualan tas, nah, warung banyu pulang gitu. Ini anu, nah, kantor pambakalnya, nah, di sebelah kiri nih. Sungai Pantai, Madrasah Ibtidaiyah ada juga di situ. Oh, Pak Polisi lalu bedahulu sidin. Awas jembatannya, buhannya ai, bagagamat, jembatannya kada rata lih. Nah, ada langgar, nah. Nurul Komar, nah, bagusnya ngarannya lih. Cahaya bulan kalau kada salah lih artinya lih, Nurul Komar. Orang bejualan pulsa tutup, nah, ada napa nih, bakso buhannya, nah, ada juga di sini. Rami orang bejualan di Sungai Pantai ini, nah. Nah, orang bejualan-jualan haja, lihat, nah, sebarang sana tuh. Nah, ini anu, buhannya ai, nah, pasarnya, pasar hari Selasa di sini, nah, kada luas kada pasarnya nih, nah. Nah, hari Selasa lawan anu di malam dulu, malam Selasa buhannya ai. Pasarnya tuh lawan hari Selasa. Kada ganal, kada. Nah, rumah urang nyaman ai urang bejualan buhannya ai, anu, rumah di pinggir jalan. Sekolahan SMP ada di sebelah kanan sana, nah. Nah, ada bakso Subur Rezeki, nah, situ rancak mebakso situ rajin. Nah, kanas buhannya ai, nah, ada rampun kanas. Nah, jembatannya ini begegemat buhannya lah. Jangan laju-laju, takipai buhan pian kena mun pakai kendaraan ni. Nah, ini bengkel, bengkel Apul, jar kami. Nah, ini sebelah kiri nih bengkelnya. Bakso Iqbal, nah, ada warung bakso juga nih, nah, di sebelah kiri nih, nah. Suah sekali situ membakso juga ulun. Masigit pulang buhannya ai di sebelah kanan sana, nah. Oh, bang sudah ari leh. Oh, zuhur sudah buhannya ai, cuma ulun sampat ai ka rumah. Nah, sini ke rumah ulun tuh paling 10 menit kalau lih, eh, kada ah, 15 menit kalau paling lawas. Sempat ai bajuhur jua. Nah, raminya urang ke masigitan buhannya. Nah, juhur ke masigitan buhannya ai. Ulun jauh lawan masigit, cuma ada langgar diulahakan orang hanyar parak rumah. Hanyar satangah 2 bulan buhannya ai kawa sembahyang di langgar. Nah, ini perbatasan Desa Sungai Pantai itu, nah, jembatan di muka tuh. Nah, ini pom bensin, nah, masih Sungai Pantai pom bensin nih, buhannya ai. Nah, ini perbatasannya sini. Nah, kita meninggalkan Desa Sungai Pantai ini. Selamat jalan, semoga sampai tujuan. Nah, di sini batasnya nih. Masuk ke desa anu kita, Tabing Rimbah atau Tarim. Nah, disingkat Tarim buhannya ai. Kecamatan sini sudah masuki Kecamatan Mandastana. Anu asa handap bener lih videonya. Ulun sampaiakan ke anu gen lah, ke jalan ka Ray 7 wadah ulun sana tuh. Kalau ada nang handak tahu jalan ka Ray 7, tambus ka Jejengkit, tambus ka Martapura jua, jual tanah pupuk tanaman. Nah, tuh mun handak betatanaman kambang, sayur, nah, tuh ada orang bejual tanahnya di situ. Tanah pupuk, jar orang nih, sudah bepupuk anu tanahnya tuh. Nah, ini TPA buhannya ai, tempat pembuangan akhir sampah, cuma bagus di situ lokasinya, segan bekudak-kudak, jalannya beresih banar tadi lah ulun lihat, nah, orang bejual lamari, nah. Kena buhannya ai, bila sampat kita bejalanan ke TPA sana dulu. Kada jauh jua pada rumah. Cuma ulun ni jarang tejalan ni, napa kah ni nah. Kendaraan asa kada nyaman, kada normal buhannya ai, asa kada ini tulak jauh. Nah, bingkel, bingkel motor. Nah, parak da Ray 7 buhannya ai nah. Berapa lagi ini? Kada sawat setengah pal lagi. Nah, di sini apa nih? Ada toko bangunan di sini, Ulun ngaran tokonya tuh. Nah, sini ada orang begunting rambut. Nah, salon kali, lain jua pang salon. Halus ja buhannya ai. Nah, ini masigit nah. Ini masigit ni pancirian ni buhannya ai. Nah, Baiturrahim. Desa Tabing Rimbah, pancirian handak masuk ka Jejengkit. Ni ada petunjuknya nah. KUA Kecamatan Jejengkit, 17 kilometer. Nah, jadi mun ka Jejengkit sana, ke kantor kecamatan lawan KUA-nya tu 17 pal buhannya ai. Ulun masuk ka Ray 7 ni, ka kampung ulun tu 2 pal setengah aja. Ini kita sedikit, buhannya lih, mencari nang pina tasunyi, tanaung, nyaman maampihakan video kena. Nah, di rumah ada sudah di sini, dahulu sunyi buhannya ai di sini. Jalan bahari kada baaspal, ulun sekolah bahari lih. Nah, ini ada pabrik, gudang banih. Nah, bahari sekolah di sini mah jalan tanah buhannya ai. Besepida. Urang ke pehumaan, raminya urang bekudakan wahini ke pehumaan, urang kota pang lih. Mun sorang ke pahumaan kada membawa kudak-kudakan, hapi juga ke pahumaan. Nyaman tadi makan belepak urang Banjar tu pinanya tu. Nah, sampai di sini gin buhannya ai nah. Nah, kepanjangan, jauh lagi ke wadah ulun, 2 pal lagi. Ulun kada bulik ka rumah jua, masih kegawian buhannya ai nah. Terima kasih lah nang sudah menonton lah, mudahan tetamu pulang kita di video akan datang. Ariat Kapling Tanah, lokasi di Ray 7, Handil Murung, Desa Sampurna sana buhannya ai tu. Nah, ada kaplingan tanah. Makasih buhannya lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.